Papa bai stori long Daniel, wanpela man husat i save prea long God olgeta de. Mi laik harim. Daniel i laikim God tumas. Em i save prea olgeta de, na i no lusim dispela gutpela pasin. Olsem wanem bihain, Papa? Sampela man i no amamas. Tasol Daniel i wok yet long prea na bilip long God. God i stap wantaim Daniel olgeta taim. Daniel i no pret, bikos em i save God bai lukautim em. Long dispela nait, God i salim ensel bilong em long lukautim Daniel. Long moning, king i kam lukim Daniel. Na em i amamas tru long lukim Daniel i stap gut. Papa, wanem skul yumi kisim? Yumi mas bilip long God na prea olgeta de. Mi bai prea long God.